Aste malish kuri bishi. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji apni khan opor te thumbnail or title te likhi dia nisna, Madimo kuntu patient baby ekta mohan donate kurise, tai la opor te olop updates dibo karne ahi ase de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Madimo laga bishi manu bimar tu ki ase koina comment khan te etu hudi thakise, etu karne first etu bimar la kotha moi olop kobo. Tai, it has been some few years back, bimar thakise koi ase, bishi mane serious bimar enia thaka time te, mane tahan operation ekta loi kena scissoring kora time te, mane tai la nerve kunuba jaga kuntu oxygen pipe enia koi ase, tahan koa hisab te, tai la baba koa hisab te de, etu pipe ekta tu mane kati dise kuise ni, scissoring kora time te enia kati dia pra tu aro ICU te bishi deri rakhi na enika bacha laga ase koi ase. Etu karne tai ke tu abnormal ekta nisna etia enia effect hoi jai ase. Enia effect hoi jai na tu etia tu bishi din hoi ja pise te mohan jeri di tu jabole shuru kura ase. Aro etia doctor khan osor te tai khan apni khan ke screen te dikhai di ase. Tai khan hospital te re-check up karne ekbar tu check kuri kena tai khan try kuri thaka la ase. Etu opor te re-check up jabo napara enika thaka time te apni khan la madad pra, apni khan la contribution pra hi re-check up etia shuru kuri jai ase. Tai khan moikhan poisa kita hand over kurise, etu la next din te hi tai khan tu hospital te jai kena Madimo te re-check up kurise. Etu time te doctor khan kura tu bhal tu bhal hoi jabo koi ase, hoile bi time bishi lamba lobo laga ase ena na, ena kuise koina khobor ekta paise de koina viewers khan opor janai di ase. Etu karne apni khan bi prayer te tai karne or tai la family members khan karne remember kuri dibo karne moi request kuri di ase. Aro ekta kotha, etu pise te 2-3 days enia restless hodai buhi thaka pra tai khan ekta bhabna kuri sai kena kobiraj ekta osor te jaise. Bishi bhal kobiraj ekta ase koi ase. Etu jaga te jai na massage khan kuri kena bacha ke bhal bhal kiba kuri kena aha pise te olop relax kuri ase. Dusra time te bishi hala chila kuri kena nohoile aram napai kena thaka tu etu pise te olop relax hoise de koina etu khobor bi moi ke update kuri dise. Aru etu kobiraj osor te bi, mane tai khan bar bar jabo lagibo, per week ekbar tu jabo lagibo. Aru re-check up karne bi enika duita jaga te jabole hisab te tai kinika cure kuri dibo, etu hisab te ma baba khan bishi dukh pai enika birai ase de koina viewers khan opor te janai di ase. Aji apni khan opor te thanks di ase. Etia Madimo kuntu re-check up te jai ase or kobiraj osor te jai ase, dusra dawai khan loi kena kiman dawai loi ase, iman serious bimar ekta ase, etu karne tu dawai bi bishi costly ekta ase, etu karne poisa bi bishi jai ase. Hoile bi etu sob para la tu apni khan la madad pra viewers khan kiman ama baba khan, didi bhoni khan apni khan sai ase, apni khan ke thanks di ase, apni khan la contribution pra hi journey shuru kuri ase de koina viewers khan opor te janai di ase. Ahibole din te bi bishi dukh jaga highlight kura tu moikhan eke logote enika madad kuri kena kiman dukh thake, moikhan enika bhal thaka time te nijor para para hisab te donate kuri kena ekta ekta ke madad baji aru kunuba life bachai dia tu dangor blessing, etu opor te blessing tu nai neki bhabna kuri ase. Etu karne tu dangor blessing ekta ase. Ahibole din te bi enika contribute kuri thakibo aru Madimo la updates tu etu di ase. Ahibole din te mane updates dibole laga jaga ekta olaise aru bhal hoi jaise koile bi apni khan opor te updates one after another enika dibole try kuribo koina viewers khan opor te janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video. Don't forget to like, subscribe and share for more updates.